بلوچستان حکومت نا کنڈا اسہ کنڈا کرے تعلیمی ایمرجنسی نا کرے دعویٰ تو ایلو کنڈا کرے زمینی حقائق آک ایلو وڑ اٹ۔ ہندن کرے ہرا ڈسٹرکٹ سوراب ءِ، سوراب نا کرے ہرا چارنگا تحصیل آکو، اوتیٹ کرے تعلیمی ہرا پڑا خدمت آکو او بالکل قابل تحسین ءُ، لیکن ایلو کنڈا اگہ ہرن تو ہمو بلڈنگ آک ہراکہ تعلیمی درسگاہ تیکہ جوڑ مننگ ٹی او، او زیر التواء ءُ، یعنی کرے دا ٹائم اسکا اوتا کرے بلڈنگ آک مکمل افس۔ دافتا اسہ واضح ثبوت دادے کہ سوراب نا گرلز ڈگری کالج ہراکہ سوراب شار نا کرے ٹچ ءِ آبادی تون، اونا کرے بلڈنگ اینو آن کئی سال مست جوڑ مس، منظوری مس، لیکن کاریم مس ہمو کاریم کرے نامکمل ءِ۔ ہراڑان کرے بھلو کچ اسے ٹی سوراب نا کرے چنا نیاڑیک کرے تینا تعلیمی کرے سفر ءِ النگ یا کہ گورنمنٹ بوائز ڈگری کالج ٹی سیکنڈ ٹائم ٹی کرے تینا کلاس آتے مجبوراً ہلنگ ٹی او۔ ہراڑے کرے تحصیل دشت گوران، تحصیل مہرآباد، تحصیل سوراب اور تحصیل گزر نا کرے ہرا چنا نیاڑیکو بھاز بھلو کچ اسے ٹی اوتے کرے بننگ کہ دا ڈگری کالج ہراکہ بوائز ڈگری کالج ءِ، اوڑے کلاس آتے ہلنگ ٹی کئی مشکلات مننگ ٹی۔ اور ایلو کنڈا کرے ہرا گورنمنٹ گرلز ڈگری کالج نا کرے ہرا بلڈنگ نما مون اٹ داسہ خننگ ٹی ہُرتہ، دانا کرے ہمو پلستر آک ہرا کاریم کرا او مالو مسنو، او دور ئنا کرے منظوری مروکا بلڈنگ کرے داسہ پِر ئنا یا کہ ایلو کرے ہرا وخت ئنا مطابق کرے اونا پلستر آک تمسا اونا کرے مختلف کرے، یعنی بلڈنگ تا کرے واپس خستہ حال مسنے، ہمو کرے کھنڈرات نا شکل اختیار کرینے، ہراڑان کرے مزید ہم کرے ہندا توقع مخلوق نا ارے کہ اگہ دا جوڑ متو تو کرے او مزید کرے ہرا بلڈنگ ءِ او ناکارہ مرسا کرو، اور ہراڑے کرے چنا نیاڑی تا ہرا بنیادی حق ءِ تعلیمی او تا کرے ملنگ ٹی بھاز اوتے مشکلات مرو۔ مخلوق نا ہندا پاننگ ئس کہ حکومت وقت بایدے اور ایم پی اے سوراب کرے دانا زی آ توجہ ایتے اور کرے ہرا نیاڑی تا کرے ہرا گرلز کالج ءِ اودے جوڑ کننگ کہ کرے گام ہرفے تاکہ مخلوق تینا اراٹی تینا تعلیم ءِ برجا تخر۔ کیمرہ مین محمد نعیم ریکی تون اوار سراج ریکی، وش نیوز، ضلع سوراب۔